ตอนนี้ช่างวุฒิพร้อมทีมงานสายมักม่วนทั้งหลายกำลังสิไปเบิ่งหน้างาน มื้อแลงนี้หมอลำใจเกินร้อย บอย ศิริชัย อยู่บ้านดงปายูง ตำบลนาถ่อน อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม พี่น้อง งานแห่อุปคุต แล้วก็งานบายศรีสู่ขวัญข้าว ช่างวุฒิกับทีมงานมักม่วนก็เลยมาเบิ่งหน้างาน ว่าตอนนี้สาดมันเต็มหรือยัง สาดของเฮายังอยู่คือเก่าอยู่บ่ หรือว่ามีผู้อื่นย้ายสาดของเฮาแล้ว มีผู้ใดย้ายสาดของเฮา ผ่ามือล้ำกกหูเลยมื้อนี้ มาฮอดแล้วก็สาดก็ยังคือเก่าพี่น้อง หมอลำกำลังตั้งเวทีได้ประมาณ 60 เปอร์เซ็นต์ พี่น้องก็ยังบ่แล้วเต็มที่ปานใด สงสัยเพิ่นท่าให้มันบดแดด บดแดดเซาฮ้อนจักหน่อยซะก่อน เพิ่นจั่งพากันตั้ง ตอนนี้ก็แดดกำลังสิตกเลยพี่น้อง ประมาณ 5 โมง เวทีก็ยังบ่ทันแล้วปานใด ประมาณ 70 เปอร์เซ็นต์เนาะ สาดก็ยังบ่ทันเต็มปานใดพี่น้อง แต่ก็ให้ฟ้าวมาเด้อ หมอลำวงนี้ หมอลำใจเกินร้อย มันคนมักอยู่แล้ว หมอลำขึ้นชื่อ ชื่อเสียงลือนามอยู่แล้วพี่น้อง เพิ่นลือเรื่องอยู่แล้วหั้นนะ วงนี้น่ะ ระดับประเทศก็ว่าได้ ช่างวุฒิก็มาเบิ่งสาดว่ายังอยู่คือเก่าอยู่บ่ สาดก็ยังอยู่คือเก่าพี่น้องนี่ สาดช่างวุฒินี่ปักดอกไม้อย่างดี บ่ คือดอกไม้จันทน์แท้ล่ะ แม่นผู้ใดเอาสาดมาปูทับมึงโลด บีบหำมึงมื้อนี้ สาดช่างวุฒิปักดอกไม้ไว้อย่างดี แล้วก็เบิ่งทีมงานคอนวอยกำลังตั้งเวทีอย่างขะมักเขม้น ทันแน่นอน 3 ทุ่มตรง เปิดวงเปิดงานพี่น้อง ตอนนี้ช่างวุฒิก็ออกมาเลาะเบิ่งรอบๆ บ้านของดงปายูง ตอนนี้กำลังขับรถไปฮอดหน้าวัดพี่น้อง เพิ่นก็ติดฟืนติดไฟประดับแสงสีสวยงามพอสมควร ผู้นำเพิ่นสุดยอดอีหลี ผู้นำเพิ่น โอ้ย พาลูกบ้านสามัคคีกันขนาด จ้างฮอดหมอลำวงละใหญ่ 3 แสน 4 แสนมา บ้านดงปายูงนี่เป็นหมู่บ้านขนาดเล็กพี่น้อง 100 กว่าหลังคาเฮือน แต่ว่าถึงเล็กแต่จิตใจใหญ่ จิตใจเพิ่นยิ่งใหญ่กว่าสิ่งอื่นใด สามารถเก็บเงินจ้างหมอลำได้พี่น้อง โอ้ย ยอมใจเพิ่นขนาด ช่างวุฒิก็บ่มีเวียกก็ขับรถเลาะอ้อมหมู่บ้านของเพิ่นไปเบิ่งถนนหนทางการเป็นอยู่ของเพิ่น ก็วนมาก็พ้อหน้าโรงเรียนหม่องตั้งหมอลำคือเก่า หมอลำมื้อนี้ตั้งอยู่ในโรงเรียนเด้อพี่น้องเด้อ สนามโรงเรียน เรียบง่าย มื้อนี้ติดถนนใหญ่ พื้นที่ก็บ่คุกบ่คะ เรียบๆ สนามฟุตบอลเลยก็ว่าได้ ร้านค้าร้านขายก็มากหลายพี่น้องเอ้ย อยากกินหยังบ่ต้องกินข้าวมาแต่เฮือน มากินอยู่หน้างานเลยก็แล้ว บ่ต้องเฮ็ดกับข้าวให้มันยุ่งยาก มาเลยนึ่งข้าวฮ้อนๆ แล้วก็มา บ่นึ่งก็มาซื้อกินอยู่พี้เลยก็ได้พี่น้อง ร้านค้าร้านขายเต็ม ร้านลูกหลานช่างวุฒิก็มาขายเด้อ ขายปลาหมึกมื้อนี้ ปลาหมึกย่างรสเด็ดเสียนัก มื้อนี้อยู่หน้าโรงเรียนเลย แล้วก็ร้านพี่น้องช่างวุฒิกับร้านเจ๊พรเสี่ยเปิ้ลขายลูกชิ้นรสเด็ด มื้อนี้ก็มาคือกันนี่ เสี่ยเปิ้ลกำลังดังไฟ ดังสิติดอยู่บ่หัวหน้า เบิ่งคนคือเป็นตาดังไฟบ่ติดแท้เจ้านี่ เป็นคนบ่มีไฟแท้ บอกเลยว่า ร้านค้าร้านขายเต็มแน่นเลยหน้าโรงเรียนและก็ข้างโรงเรียนพี่น้อง อยากซื้อกินหยังมาเลย ขายฮอดแจ้ง เมือพร้อมหมอลำ ร้านค้าเพิ่นเว้า สอบถามเรียบร้อยพี่น้อง มาเลยเด้อครับ มื้อแลงนี้พ้อกันแน่นอนกับหมอลำ